الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун. Вайна тахан хьаэттар вайна массанена ма харра беркате еза ха я-кх. Шийна чухь Дала ший Къуръан доссадаь болаш бола мархий бутт ба-кх ер. Дала ший Къуръан чу йоах: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Мархий бутт, Рамадан бутт, Къуръан шийна чухь Дала доссадаь болаш бола бутт ба ер. Къуръан вайна массанена ма харра Дала мел вайта волаш волча пайхамарга мел доссадаь долаш долча жайнаш тикъера эггара дезагӀа долаш дола, тӀех долаш дола жай да. Из Къуръан доссара бахьан укх лаьттан букъа тӀа Дала из Къуръан доссадаьд. Цу Къуръан дешарца Ӏибадат де а, цу Къуръанца адам нийсде а, пайхамар пайхамар хилар дӀачӀоагӀдеш, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Ӏаламат йолаш а цу кхаь гӀулакха доссадаьд Къуръан. ХӀаьта укх дунен чухь адам мел дахача хана Къуръан адамна нийса наькъа тӀа лоаттадеш, нийса наькъа тӀа адам нийсдеш, адам дахар лелар мишта хила деза, тахан дунен чухь вахара даькъала мишта хургда, кхоана къематден чухь ялсмаленца бекхам бергболаш вахар мишта хила деза, из деррига хьехам беш денна да Къуръан. Дала ший Къуръан чу йоах: «إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم». Ер Къуръан Дала нийса болаш болча нийсача наькъа тӀа адам, жин нийсдеш денна да хьона ер Къуръан. «ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا». ХӀаьта нийсача наькъа тӀа адам, жин нийсдеш а, иман дилла болаш болча, цӀенача, дикача, шарӀо къоабал еш йолаш йолча Ӏамалаца, Ӏамал еш хинна болаш болча иман диллача наха ялсмаленца йоккха йоал хургья аьнна, ялсмаленца кхаъ боаккхаш денна да ер Къуръан. Адам нийсдеш, жин нийсдеш, нийса никъ малагӀа ба хьахьехаш. Цудухьа тхьовра вай дийша долаш дола Къуръан аят чухь Дала вайга хоам беш, ер Къуръан доссарца, укх Къуръана куц деш вайга яхаш да-кх: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ер мархий бутт ба шоана Къуръан шийна чухь доссадаь болаш бола мархий бутт. «هدى للناس», адам нийса наькъа тӀа нийсдеш, адам нийса наькъа тӀа лоаттадеш, адам харц ца дохийташ, нийса хьехам беш, адам нийсдеш денна долаш дола Къуръан шийна чухь нийсдаь болаш бола бутт ба ер. Цудухьа вайна хов ер Къуръан вай нийса наькъа тӀа лоаттадеш Дала дайта долаш дола жай долга. Укх дунен чухь вай мел дахача хана, укх дунен чухь ер адам дӀаэццалца, цу Къуръанца иман дилла, لا إله إلا الله мел аьннар цу Къуръанца ваха везаш ва-кх. Цу Къуръано хьаяхаш долаш дола хӀама хьаэцаш, цу Къуръано дита яхар дутадуташ, из Къуръан дӀабелгалде вайта волаш вола Элча, عليه الصلاة والسلام, цо вайга хьаэца яхар хьаэцаш, вайга цо дита яхар дутадуташ. Цудухьа Къуръан чухь вайга амар деш Дала вайга йоах: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Къуръан, вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шоашка вайта волаш волча пайхамаро шоашка денар хьаэцалаш, цо ма де аьнна долаш долча хӀаманах юхакхеталаш, юхаозалелаш. Цудухьа укх Къуръан чу адам нийса наькъа тӀа нийсдеш хилча, укх лаьттан букъа тӀа мел дахача хана, малагӀча наькъа тӀа мишта даха деза адама хьехаш хилча, Къуръан чу дуккха хьехамаш даьхкад-кх, дуккха амараш даьхкад, дуккха нахьеш даьхкад. Царех цхьа амар тахан бусалба наха эггара чӀоагӀа, тахан бусалба наха хӀама кегаденна хилар хьахайташ, тахан бусалба наха эггара чӀоагӀа эшаш долаш, тахан бусалба нахага эггара чӀоагӀа доацаш долаш дола хӀама да цхьоагӀо. Эггара хьалха Дала Къуръан чухь, Къуръанца товсалелаш, Даьла динах товсалелаш аьнна амар дарца, цунна тӀехьа Дала нахьи даьд-кх, къаста ма къасталаш аьнна. Хьал, иман дилла шо даийтача, Къуръанах товсанна шо даийтача, цунна тӀехьа Дала нахьи даьд, вӀаший къаста ма къасталаш. Цудухьа вайна Къуръано хьахайт, мел боккха теркам болаш, мел лакха моттиг йолаш хӀама да, мел лерхӀаме хӀама да, мел доккха хӀама да бусалба наха юкъе юкъмоттиг йохар. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла динах хотталелаш. Даьла динах хотталелаш, Къуръанца дузалелаш, Къуръанца товсалелаш. «ولا تفرقوا», цул тӀехьа вӀаший къаста ма къасталаш. Иштта вайга дахар мишта хила деза хьадайта долаш долча Къуръано вайга хьаяхар да из. Даьла динах хотталелаш, къаста ма къасталаш. «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Дагадохалаш из ха, йоах Дала Къуръан чу. Из ха дагайохалаш. Шоаш моастагӀий хинна йолаш йола ха дагайохалаш. Иман диллалехь, لا إله إلا الله аьнна шо дӀаотталехь хьалха, моастагӀий шоаш хинна йолаш йола ха дагайохалаш. «فألف بين قلوبكم». Дала Ше, я لا إله إلا الله яхаш дола дош Ӏо а дайта, цу дешаца Дала вӀаший дегамаш эдар шун. Из вӀаший дегамаш шун эдар царна Дала вежарий даь дӀаоттадир шо. Из ха хьадагайохалаш. Дала вежарий даьд шух. Цул тӀехьа йоах Дала Къуръан чу: «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم». Къаста ма къасталаш. «ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا». Хьалха дӀабахараш, кхыболаш болча умматах хиннараш санна, вӀаший къаста ма къасталаш, ший-шийна дезаш долаш дола хӀамаш хьалха а доахаш, дина хӀамаш тӀехьа а тетташ, ший-шийна дезаш долаш дола хӀамаш Ӏо тӀа а детташ, шоашта ца дезар тӀера а доахаш, вӀаший къаста а къасташ, наха юкъе йовкъамаш ехкаш, вӀаший башха долаш, вӀаший къаста а къасташ дӀабахараш санна ма хилалаш шо. Къуръан чу Дала вайга деш долаш дола нахьи да из. Иштта санна ма хилалаш шо. ВӀаший къаста а къасташ ма хилалаш. ВӀаший цхьоагӀо йохаеш ма хилалаш. «وأولئك», цу тайпа болаш болча наха, «عذاب عظيم», царна доккха Ӏазап да шоана. Наха юкъе йовкъамаш ехкачарна, наха юкъе юкъмоттиг йохаечарна доккха Ӏазап да шоана царна. Цудухьа пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, наха юкъе мотт бетташ волаш вола саг ялсмала гӀоргвац шоана. ХӀана? ХӀана аьлча, наха юкъе юкъмоттиг йохаяр, наха юкъе юкъмоттиг тедар доккхагӀа долаш долча къинойх къа да. Пайхамаро цхьан дийнахьа, عليه الصلاة والسلام, пайхамара асхьабашка багӀаш, ший асхьабашка пайхамаро аьннад: «ألا أخبركم», дувца аз шоана, «بأفضل من الصلاة والصيام والزكاة». Ламаз, марха, закат, цу Ӏибадатал дезагӀдар, царел лерхӀамегӀа долаш дола хӀама дувца аз шоана. «بلى يا رسول الله», аьлар асхьабаша. Ва Даьла Элча, цу тайпа долаш дола Ӏибадатал дезагӀа, доккхагӀа долаш дола хӀама фу хургда? Дувцал тхона из. Цецбаьннаб уж. Из миссел АллахӀа духьал этта деш долаш долча ламазал доккхагӀа долаш, цул лерхӀамегӀа долаш бусалба наха фу хургда хьогӀ, малагӀа фу ала воалл хьогӀ Даьла Элча, аьнна аьлча, пайхамаро аьлар, عليه الصلاة والسلام: «إصلاح ذات البين». Наха юкъера юкъмоттиг тоаяр да шоана царел доккхагӀа. «وفسادها الحالقة», аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Наха юкъе юкъмоттиг йохар, дегӀа тӀара урсаца чо хьакха дӀабоаккхаш санна, дин дохадеш болх ба шоана. Тахан бусалба дина уммат, тахан бусалба дина умматах кхийтта долаш дола лазар из да. Юкъе юкъмоттиг талхар, юкъе юкъмоттиг йохар. ДӀа мел кхаьчача бусалба нах шоайла вӀашагӀ латаш ба-кх. ВӀаший цӀий Ӏомехкадеш ба, укх бусалба дино лораде яхаш долаш дола цӀий. Даггара вӀашагӀ латаш ба. ВӀаший боабеш латт. Бусалба сага цӀий вӀалла мах боацаш доаде дӀадаьккхад тахан. Из хӀана да деррига а? Из да бусалба наха юкъе юкъмоттиг йохаяьндаь, цхьоагӀо дӀаяьккхандаь йохаяь. Вай Даьла амар кхоачашдеш доацандаь, шайтӀан амарна вай тӀехьадаьнна леландаь, вешта дунен чухь вешта дезаш долаш дола дегӀа чамана вай тӀехьадаьнна леландаь, Дала Къуръан чу даь долаш дола нахьийга вай ла ца дувхандаь, Даьла Элчан нахьийга вай ла ца дувхандаь. Деррига фуд? Дин леладе ма деза вай, леладе ца тугандаь. Тхьовра хьалха хинна болаш бола пайхамара асхьабаш санна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вайга пайхамаро баь болаш бола хоам ба, вайга пайхамаро даь долаш дола амар да, вайга даь долаш дола нахьий да. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث». Дегабуамах лоралелаш, вӀаший беш болча дегабуамах лоралелаш. Хьанехк ва, фунехк дар даьд, мунехк ва, фунехк дар даьд яхаш долаш дола, бух боацаш наха вӀаший дегабуамаш ма делаш. Эггара харцагӀа долаш дола хабар да шоана вӀаший дегабуамаш дар. «ولا تجسسوا», йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا». ВӀаший тӀехьа бӀарг лакха ма гӀерталаш, наьха хӀама нахала даккха гӀерташ. Наьха хӀаман бӀарг тӀалакха ма гӀерталаш. Хьал? Вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара саго ший дегӀагахь хьала а тахан е хьехам дӀабеча хана ла а дийха, бӀарахьежаш ваьгӀа, чу ваха Ӏа ца ховш. ХӀара дар саго ший дегӀагахь даӀват де дезаш долаш дола куц да шоана из пайхамаро вайна хьахьийха долаш дола. Тахан дӀадийцача кхоачам болаш, дӀадийцача цу тӀа чакхдоалаш дац шоана из. Бусалба саго, لا إله إلا الله мел аьнна волаш вола саго, ший дегӀагахь даӀват де дезаш дола куц да шоана из, зӀамигачо, доккхачо, воккхачо. «لا تجسسوا», хьал? ВӀаший тӀехьа бӀарг лакха ма гӀерталаш, наьха къайла долаш долча хӀаман тӀехьа бӀарг тӀалакха ма гӀерталаш, наьха хӀама нахала даккха ма гӀерталаш. «ولا تحاسدوا», вӀаший хьагӀаш ма елаш. Цхьан дийнахьа жайнахьа доагӀа, ФирӀовн волча дера, аьнна, иблис. НаӀара хӀама техача: «Малав хьо?» — аьлар ФирӀовно. «Со да», — аьлар иблис. Хье даьла ва ма яхий, хье даьла хьо валаре-м со малав ховргда ма дарий хьона, хӀу латташ воал, аьнна. ФирӀовн ший даьла ва яхаш хиннав-кх. Хьо даьла валаре-м со иблис долга ховргда ма дарий хьона, аьлар иблисо, иблис да-кх со. Чудоал хьа, Даьла наӀалт хьона хиларг, аьнна, чудийхар из ФирӀовно. Чудийхача, ФирӀовно хаьттар цунга: «Соли, хьоли укх лаьттан букъа тӀа могӀа адам дий? — аьнна. — Адам, жин, хӀама дий укх лаьттан букъа тӀа?» Да, аьлар иблисо. Фуд, аьнна аьлча, хьагӀ йолаш вола саг ва-кх, аьлар иблисо. Нахаца хьагӀ йолаш вола саг ва-кх. Ай, хьан ва из хьоли, соли могӀа, аьнна аьлча, иблисо аьлар: «Цхьа саг вар ше, — аьлар, — аз мел яхаш долаш дола хӀама хьадеш волаш, цхьаккха аз цунна дӀа мел хьийха долаш дола во хӀама хьа ца деш, цхьаккха во хӀама дуташ вацар из. Цу сагага, — аьлар ше, — аьлар иблисо, — аз хьайга мел аьннар хьадеш, хьакхоачашдеш хьагӀо хьо, цудухьа хьа хьакъ сона тӀа сацаде. Аз хьайна дича хьона дезаш долаш дола хӀама Ӏа согара дехаре, хьона дезаш дола хӀама сай карагӀдоалар де хьожаргдар со. Дехал согара хьайна дезар», — аьнна. Цу саго аьлар: «Са лоалахочунна ший дезал кхоабаш лелабеш цхьа етт ба цунна, из етт бе безар Ӏа», — аьнна. Хьал? Лоалахочунца цунна йолаш йола хьагӀ. «Из етт бе безар Ӏа, са лоалахочунна цхьа етт ба-кх», — аьнна. ТӀаккха иблисо: «Из хӀама де низ кхоачаргбац», — аьле, иблис тӀа юхадетталуш да-кх цу балха. «Из хӀама де низ кхоачаргбац са. Нагахьа санна хьона мегаргдале, аз цунга цхьа етт мара мичаб хьа лоалахочунна. Са аьттув боале, аз 10 етт вӀаштӀехьа боаккхаргбар хьона, нагахьа санна хьона мегаргда». «Мегаргдац сона. Из Ӏа бер дезац сона», — аьлар цо. «Цунах хайра сона, — йоах иблисо, — из хьагӀ йолаш вола саг мел во саг ва». Хьал? Иблисо: «ХьагӀ йолаш вола саг мел во саг ва хайра сона». Цудухьа Даьла Элчано вайга: «ولا تحاسدوا», вӀаший хьагӀаш ма елаш. ВӀаший хьагӀаш ма елаш, доккха къа да шоана хьагӀ яр. ХьагӀ яро вӀаший юкъмоттиг йохаю шоана, вӀаший гаргалонаш тед шоана. «ولا تباغضوا», вӀаший дорхал ма елаш, вӀаший дорхалуш ма хилалаш, Даьла дина духьа деце, динен гӀулакхаш бахьан долаш вӀаший дорхалонаш ма елаш. «ولا تدابروا», вӀаший букъ берзабеш ма хилалаш. Бусалба саг бусалба сагаца вӀаший духьалкхийтта ваьлча, елен юхь йолаш духьалкхета веза, «Ассаламу Ӏалайкум», — аьнна, салам денна. Цудухьа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تحقرن من المعروف شيئا». КӀезига дика хӀама, мел кӀезига из дале а, дика хӀама хьа ца деш ма элахь. «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق», аьннад. Хье санна волча бусалба вешийна елен юхь йолаш духьалкхетар из дале а, кӀезига дале а, хӀама, дика хӀама кӀезига ма хеталахь. Цудухьа бусалба саг бусалба сага духьалкхийттача, елен юхь йолаш духьалкхета веза, из да Даьла Элчано вайна хьахьехар, букъ берзабаь дӀаваха йиш яц. Пайхамаро цхьан дийнахьа цхьа саг веача ше волча: «أي الإسلام خير يا رسول الله», — аьлар саго, Пайхамар волча венача саго: «Даьла Элча, укх бусалба дингахь дикагӀа долаш, аз лелача дикагӀа долаш дола хӀама хьеха сона, малагӀа да сона, аз дича, леладича сона дикагӀа долаш дола хӀама?» Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мо долаш дола хаттар да хьатӀавена волча сага жоп луш хиннад, цу сага дегӀа хьалага хьежжа, малагӀча хӀамангахь из мел ва еш ва хьежжа. Цудухьа Пайхамаро жоп деннад цу сага: «ДикагӀа долаш дола хӀама фуд сона хьал?» Даьла Элчанга йоах цо: «أي الإسلام خير». Укх бусалба дингахь аз дикагӀа дар, леладича сона дикагӀа дар, кхоана къематдийнахьа сона накъадаргдар малагӀа да? Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «تطعم الطعام». Мецача сага, таро йоацаш волча сага денна а, сагӀа луш наькъа тӀа денна а, Ӏа даар далар да хьона. Мискача сага, миска саг Ӏа кхабар да хьона. Таро йоацаш волча сага Ӏа кхача балар да хьона. «وتقرئ السلام على من تعرف ومن لم تعرف». Хьал. Ӏа салам далар да хьона хье вовзачун, хьайна вовзачун, хьайна ца вовзачун. Хьал. Салам далар да хьона, хьайна из вовзаш вале а, لا إله إلا الله аьнна из саг вале, хьайна из вовзаш вале а, хьайна из вовзаш веце а, хьай къамах из вале, хьай къамах из веце а, хьай тоабах из вале, хьай тоабах из веце а, тахан тоабаш ма яьннай вай массанахьа. «لا إله إلا الله» аьнна вале. Даьла Элчан къамаьл да из. Ӏа салам далар да хьона. Цудухьа Даьла Элчано йоах: «ولا تدابروا». ВӀаший бовкъамаш дерзадеш ма хилалаш. ВӀаши духьалкхийтта, бусалба саг духьалкхийттаре, вӀаши бовкъамаш дерзадеш ма хилалаш. «لا إله إلا الله» аьнна хьо духьалкхийтта вале, цу сагага салам лелахь. Моаршал хатталахь, из да хьона бусалба ди. Цунца да хьона бусалба ди вошал. Цудухьа тахан латташ долаш дола хьал нийсса юхаметтача да Даьла Элчано вайна хьахьийхачунах. Пайхамаро цхьаькха вайна хьааьннад: «إن بين يدي الساعة تسليم الخاصة». Къематди, е дуне дӀадеха, къематди хьаотталехь хьалха отта долаш цхьа хӀама да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, везачунга, вовзачунга саламаш телар е, ца везачунга, ца вовзачунга саламаш ца телар е. Тахан хьаэтта долаш дола хьал да из. Бусалба саг, «لا إله إلا الله» аьнна бусалба саг, цхьаннеца йолаш йолча хьагӀах, цхьаннеца йолаш йолча дорхах, хьа, Пайхамаро, хьагӀаш ма елаш, дорхалонаш ма елаш, вӀаший бовкъамаш ма дерзаделаш, йоахий. Вай дорхалонаш юкъе, хьагӀаш юкъе, вӀаший букъ берзабе, дӀаухаш да. Фуд бахьан? Дала хьакхелла бахьан дац. Ер аз леладер леладеш вац, дӀавар хьалчо леладер леладеш вац. Из да ди, цу тайпа дац ди. Ди да вайна Даьла Элчано хьахьийхача тайпа. Цудухьа «ولا تدابروا». ВӀаший букъ берзабе дӀаухаш ма хилалаш, вӀаший духьалкхийттачул тӀехьагӀа вӀаший салам луш, вӀаший моаршал хоатташ хилалаш, елен юхь йолаш вӀаший духьалкхеташ хилалаш. Из да шоана вайна Даьла Элчано хьахьийха долаш дола, Даьла Элчано хьадена долаш дола ислам яхаш дола ди. Вай воашкара вӀашагӀдехкараш дац шоана, вай хьаькъалашца кхетадераш дац шоана. «وكونوا عباد الله إخوانا», аьннад Элчано. Ва Даьла лай вежарий хилалаш. «كما أمركم الله». Дала Къуръан чу шоашка амар дарах тарра вежарий хиле дӀаотталаш. «إنما المؤمنون إخوة». Иман дилла, «لا إله إلا الله» аьнна, иман дилла мел вар вежарий ба шоана, аьннад Дала Къуръан чу. Из Дала вежарий ба шоана аларах тарра вежарий хинна дӀаотталаш, ва Даьла лай, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «المسلم», дӀахо цу хьадисага йоах Элчано: «المسلم أخو المسلم». Бусалба саг ше санна волча бусалба сага воша ва шоана. «لا يظلمه», цо цу бусалба сага зулам де йиш яц шоана. «ولا يخذله», моллагӀа хӀама цунна тӀакхаьча, из виса вале, бусалба саг кӀалвита йиш яц шоана. «ولا يحقره», ше санна волаш вола бусалба саг ӀотоӀаве, из кӀезига ве йиш яц шоана. «بحسب امرئ من الشر، بحسب امرئ مسلم من الشر أن يحقر أخاه المسلم», йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ше санна волаш вола бусалба саг кӀезига хетар, жожагӀате дӀачу кхоачам болаш дола во да шоана. Ше санна волаш вола бусалба саг кӀезига хетар. «كل المسلم على المسلم», аьннад дӀахо Элчано. «كل المسلم على المسلم». ХӀара бусалба саг, ше санна волаш вола бусалба сага, «حرام دمه», цун цӀий Ӏомохкар хьарам да шоана. «وماله», цун рузкъан кулг тӀакховдадар хьарам да шоана. «وعرضه», цун сий доадар хьарам да шоана бусалба сага. «إن الله لا ينظر إلى صوركم», йоах, «ولا أجسادكم», Элчано. АллахӀ шун дегӀамашка, шун тӀадувхаш болча гӀирсашка хьежаш вац шоана АллахӀ. «ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». АллахӀ хьежаш шун дега чура шун нияташка, оаш хьалелаеш йола Ӏамалашка хьежаш да АллахӀ, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. «التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا», аьнна, кхозза ший дега тӀа пӀелг хьатӀатехар Даьла Элчано. Даьлах кхерар укхаза да шоана. Даьла бехках лоравалар укхаза да шоана. Даьла бехках лоравалар укхаза да шоана, аьнна. Из фу яхар да? Бусалба саг, из къе вар аьнна, миска вар аьнна, таро йоацаш вар аьнна, дегӀа куцагахьа нагахьа санна уни эйпи вар аьнна, шул кӀезигагӀа вац шоана из. Шул могӀа вац шоана из. Из ӀотоӀаве йиш яц шоана, цунах дела йиш яц шоана, из кӀезига хета йиш яц шоана. Шул тӀех хила тарлу шоана из, хӀана аьлча АллахӀ цун дегӀа куцага хьежац шоана, цун ниятага хьежац шоана. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Эггара Далла хьалхашка, эггара шух сий долашагӀвар, эггара шух толашагӀвар ва шоана, Даьла бехках дукхагӀа лоралуш вар, АллахӀа дукхагӀа кхераш вар, Дала яхаш долаш дола хӀама дукхагӀа хьалеладеш вар. Из ва шоана Далла гарга толашагӀвар е сий долашагӀвар е. Цудухьа ма хеталаш, шоаш санна волаш вола бусалба саг кӀезига ма хеталаш, шоаш санна волаш вола бусалба саг ӀотоӀаваь ма хилалаш, пӀелг тӀахьокхаш ма хилалаш. Цудухьа вайга тахан АллахӀа Къуръан чу хьаяхар, Даьла Элчано вайна хьахьехаш дар, деррига цхьоагӀо хилалаш, цхьоагӀо лораелаш, юкъамоттиг лораелаш. Нагахьа санна цхьоагӀо оаш йохайой, хьал дийха да шун. Тахан укх дина моастагӀаша йоах, бусалба шоайла вӀаший йоах цар. Укх бусалба наьха цхьоагӀо тхьайса уллаш я шоана, йоах, тахан. Из фу яхар да тахан, йоацаш я из яхар да из. Тахан тхьайса улл шоана бусалба наьха цхьоагӀо. Тахан бусалба наьха цхьоагӀо тхьайса уллача хана вай ка йоаллаш долаш дола хӀама бусалба наьха умматах хьаде деза вай. Бакъда, йоах цар, вайна дицдала йиш яц цӀаккха из цхьоагӀо хьасомаергйолга. Из цхьоагӀо хьасомаергйолга. Из цхьоагӀо цкъа бусалба наха хьахургйолаш йолга дицдала йиш яц вай. ХӀаьта тахан латташ долаш дола хьал бусалба наьха чолхане да. ХӀана да? Дала ший вӀаший ма къеста йоах, бусалба нах вӀаший къесташ латт. ВӀаший гоамал ма хила йоах бусалба нахага АллахӀа, бусалба наьха вӀаший гоамал я. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, вӀаший бокъонаш дерзадеш ма хилалаш йоах. Вай даггара бокъонаш дерзаде, вӀаший довнаш, шовнаш леладеш латт. Гоамал хиларал совгӀа вӀаший боабеш латт. Тахан вайна массанена ховш да-кх Сире доаллаш долаш дола хӀама фуд. Кхыча мехка бусалба наьха мехкашка доаллаш долаш дола хӀама фуд. Мел ирча сурт да бусалба наьха цӀерах хьахьокхаш латтар тахан вай телевизорашка баьссанахьа. Чура хьаарадоахаш, наьха дегамаш хьадоахаш, цунах цергаш етташ, бусалба нах да тхо, дин да оттаде доахк тхо яхаш болча наха. Ке урсаш хьахьекхаш, тӀера кортош хьадоахаш. Ай, Даьла Элчано вайна дайта долаш дола дин цу тайпа да. Цу тайпа мича хиннад Даьла Элчано дайта долаш дола дин? Даьла Элчал къахетамех укх лаьттан букъа тӀа цхьаккха хӀама мича хиннад? Укх Дала дайта долаш дола, укх динал къахетамах дайта долаш дола дин мичад? АллахӀа вайга а хьахьехаш ма дий, Пайхамаро вайна хьахьехаш ма дий, къахетаме хилалаш. الراحمون يرحمهم الرحمن. Къахетаме болчарна къахетам бергболаш ва шоана АллахӀ. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Лаьттан букъ тӀа мел долаш долча хӀаманца къахетаме хилалаш. Адамашца, хьайбашца, оакхарашца, масса долаш долча хӀамашца къахетаме хилалаш. АллахӀа шоана бергба шоана къахетам. ТӀаккха тахан латташ долаш дола хӀама, даггара бусалба нах кхыча динах боабарал совгӀа, бусалба нах даггара шоаш боабеш латт. Пайхамаро вайга фу йоах, عليه الصلاة والسلام: «لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض». Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, аьннад Элчано, кераста наьха оамал хьаийца дӀа ма гӀолаш, вӀаший шоаш доадеш. Хьал? Шоайла вӀаший доадеш, кераста наьха оамал хьаийца дӀа ма гӀолаш. Тахан вай бусалба наха хьаийцар кераста наьха оамал я-кх. Пайхамаро хьа ма эцалаш, аьннад, кераста наьха оамал. Шоайла вӀаший ка а етташ, шоайла вӀаший доадеш йола оамал кераста наьха оамал я шоана, бусалба наьха оамал яц шоана, из хьа ма эцалаш. Тахан бусалба наха кераста наьха оамал хьаийца, шоайла вӀаший боабеш латт, шоайла вӀаший ка а етташ латт, вӀаший човнаш еш латт. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, пайхамар волча заман чухь укх бусалба дин, е бусалба дин дохаде гӀерташ, укх лаьттан букъ тӀа дин дохаде, дӀадаккха гӀерташ бола Даьла моастагӀашта духьал тӀом бе дӀабохийташ болаш бола ший бӀу. Цу ший бӀунга пайхамаро, Ӏалайхи ссалату, хьехам беш хиннаб: жуари, воккха саг ма велаш, кхалсаг ма елаш, бер ма делаш. Кхыча динах болаш болча наха Ӏибадат деш латташ йолаш йола, цар егӀа йолаш йола гӀишлонаш, кинзаш цар юха ма елаш. Наькъа тӀа ягӀаш йолаш йола га каг ма елаш. Наьха фусам юха ма елаш. Хьал, Даьла Элчано тӀема дӀабохийташ болаш бола ший бӀунга беш болаш бола хьехам. Шоашта духьал хьалаташ волаш волча сага мара дӀа ма латалаш. Цу тайпа баьб Даьла Элчано хьехам. Цу тайпа даьд Даьла Элчано даь долаш дола гӀазоташ. Кераста нахаца деш дола гӀазоташ. Тахан бусалба нах шоашта юкъе йолаш йола къизал тахан вайна йовзаш я-кх, биштий. ХӀара вар ший-ший тоаба цӀераш дагайийха лел. Цхьабараш салафий да тхо йоах, цхьабараш суфеш да тхо йоах, цхьабараш кхыдараш да тхо йоах. Ераш укх маьждиге мара, ераш салафиташ ба, укхаза чӀоагӀаш бараш. Укхаза чӀоагӀараш кхыбараш ба, укхаза ахар шоашта цӀи тиллай, дӀачар шоай цӀи тиллай, цар шоашта маьждиг дийгӀад. Ай, маьждигаш пайхамар волча заман чухь бусалба наха юкъе юкъамоттиг тоаеш ма хиннадий. Бусалба наха юкъера юкъамоттиг йохаеш мича хиннад тахан санна. Ай, уж салафий яхаш а, суфий яхаш а, кхыдараш а, цӀераш вайна тийхкар АллахӀ ва, Даьла Элча ва. Дера вац. Вай да-кх бусалба уммата юкъе юкъ йола вайна уж цӀераш дагайийхкараш. Дала Къуръан чу йоах: «ملة أبيكم إبراهيم». Хьалха дӀаваха волаш вола шоай даь ИбрахӀим-пайхамара миллата тӀехьадарзалаш. Дин да-кх из миллат, Даьла цаӀ веш долаш дола дин. Цу дина тӀехьадарзалаш. «هو سماكم مسلمين. هو سماكم مسلمين من قبل وفي هذا». Цу Дала цӀи яьккхай шоана шох. Хьал? Цу Дала цӀи яьккхай шоана шох. Хьалха дӀа мел бахача пайхамарий жайнашкахь, укх Къуръан чухь Дала цӀи яьккхай шоана шох муслимун аьнна. Хьал? Муслимун аьнна цӀи тиллай вайх АллахӀа, а вай йоах тхо салафий да. АллахӀа муслимун аьнна цӀи тиллай вайх, а вай йоах тхо суфеш да. АллахӀа муслимун аьнна цӀи тиллай вайх, вай йоах тхо кхыдараш да. Ай, дезагӀа деций вайна, толашагӀа деций вайна. Вай доккхий дед ма дий вай, АллахӀа муслимун аьнна цӀи тилла йолаш йола цӀи вай лелае вай. Вай ма цӀи йита а йита, воашта дагайийха цӀераш а тахка, Даьла Элчан уммата юкъе юкъ яла ма дагӀий. Цудухьа тахан латташ долаш дола хӀама эггара чӀоагӀа хӀара бусалба саг орцагӀваьнна, хӀара бусалба саг орцагӀваьнна, вай чӀоагӀа е езаш яр бусалба наха юкъера юкъамоттиг я шоана. Бусалба наха, вай уммата юкъера юкъамоттиг талха мел латтача хана вай доккхий дед дац вай. Тахан санна вай хьашт дарра воашца хьа а леладеш, вай моастагӀаш, дина моастагӀаш, вай умматаца цхьана шоашта ловра хьа а леладеш, иштта корта Ӏочубелла дагӀаргда вай даиман. Пайхамара хьехамага вай ла мел ца дувгӀача хана. Пайхамара хьехам фу ба, тхьовра аз шуга дӀабаьр да-кх. ВӀаший хьагӀаш ма елаш, вӀаший дорхалаш ма елаш, вӀаший букъ берзабеш ма хилалаш, шоашта хьа мел хеза долаш дола хӀама наха дегабуамаш беш ма хилалаш. Хьалметте фунех деш метте, зина деш латтар аьлча, хьанехк ву? Цу сага дегабуам ма белаш, бокъонца а шоаш бакъдий из ца хайча. Араделий телевизора чу, маьждигашка кхайкараш ма делаш, хьалметте фунехк даь деш латт, хьалметте фунехк даь леладу яхаш. Бокъонца бакъдий ца хайча, ма делаш дегабуамаш. «فاجتنبوا كثيرا من الظن», йоах Дала Къуръан чу. Дукха долаш долча дегабуамашта лоралелаш. «فإن بعض الظن إثم». Цхьа долаш дола дегабуамаш Дала шоана къа яздеш да шоана. Дала шоана къа яздеш да шоана. ЖожагӀата шо дачдик кхоачам болаш дола къа яздеш да шоана, цхьа долаш дола дегабуамаш. Цудухьа дегабуамах лоралелаш. Цудухьа вай тахан де дезар фуд? ХӀара бусалба саго орцагӀваьнна, бусалба наха тахан де дезаш долаш дола хӀама фуд? Вайна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабаь болаш бола хьехам ба. Ӏирбад ибн Сария яхаш пайхамара сахьабех саг хиннав, цо аьннад цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамаро хьехам бир тхона, аьннад. «وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون». Иштта чӀоагӀа хьехам бир тхона Даьла Элчано, тха дегамаш кхерадеш, бӀарг белха беш, иштта чӀоагӀа хьехам бир тхона. «فقلنا: وكأنها موعظة مودع يا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ва Даьла Элча, аьлар шоаш, хӀанз Ӏа беш болаш бола хьехам тхоца Ӏадика ювца воалаш санна, тӀеххьара беш хьехам санна хет тхона Ӏа беш бар. «فأوصنا يا رسول الله». Ва Даьла Элча, васкет де тхона, хьо тхона юкъе воацаш дисача, фу леладе деза оаха, фу де деза оаха, малагӀа хӀама хьаэца деза оаха, малагӀа дита деза оаха, хьанна тӀехьадарза деза тхо, аьнна. Хьехам бе тхона, васкет де тхона, аьнна, аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أوصيكم», аз васкет ду шоана, аьлар Элчано, «بتقوى الله», Даьла бехках лоралуш хилалаш, Дала хьарам даьча хӀаманах лоралуш хилалаш, Дала амар кхоачашдеш хилалаш, Даьла нахьех юхакхеташ хилалаш, зӀамига а доккха а Дала шоашта бехк болаш болча хӀаманах лоралуш хилалаш. «أوصيكم بتقوى الله», Даьлах кхера аьнна васкет ду аз шуга. «والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد». Шоана доал де, шун паччахь хинна, шоана доал де, ший корта мукъа воацаш волаш вола лай, шоана доал де тӀаэтта вале а, цу лаьна духьал ца долаш, цхьоагӀо еш дӀаотталаш, цунна мутӀахьа хиле дӀаотталаш аьнна васкет ду аз шуга. Хьал пайхамаро фу йоах. Иштта ийша шун хьал дале а, шоана доал деш вар лай вале а, цу лаьна духьал дале, лата лате, вӀаший къаста ма къасталаш, мутӀахьа хиле дӀаотталаш, цхьоагӀо юха ма елаш шоашта юкъера. «وإن تأمر عليكم عبد». Ший корта мукъа воацаш вола лай шоана тӀаоттавале а, доал де, духьал ца а долаш, юкъера юкъмоттиг юха ца еш дӀаотталаш. «فإنه من يعش منكم», аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀаьта дӀахо, аьлар Элчано, хана йоӀахал шох дийна висачо, «فسيرى اختلافا كثيرا». Дуккха наха юкъе юкъмоттигаш еха, дуккха наха юкъе вӀаший довнаш, вӀаший шовнаш, вӀаший къовсамаш гургда шоана. ТӀаккха фу де деза? «فعليكم بسنتي», аьлар Элчано. Из мо дола хьал шоашта хьатӀаотте, цу заман шо дӀатӀанийслой, «فعليكم بسنتي», оаш фу де деза? «فعليكم بسنتي», аз лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, аьлар Элчано. «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ». Хьал, са суннат хьаэцалаш, аз лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, сона гонахьа хинна болаш бола са асхьабаша лелабаь болаш бола никъ хьаэцалаш, тӀехьашкара кхалашца цхьана товсалелаш цунах. Из фу яхар да? Геттара чӀоагӀа дӀа а ца хецаш, аз лелабаь болаш болча наькъах товсалелаш. «وإياكم ومحدثات الأمور», аьлар Элчано. Лоралелаш, наха шоай хьаькъалашца цхьана вӀашагӀдехкаш, укх дина юкъе доахаш долча хӀаманах лоралелаш. «فإن كل محدثة بدعة». ХӀара наха укх дина духьал долаш, укх дина юкъе доахаш долча хӀама бидӀат да шоана. Дина духьал долаш гучадаьккха хӀама да шоана. «وإن كل بدعة ضلالة». ХӀара долаш дола бидӀат тилар да шоана, аьнна. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьабаь болаш бола хьехам ба из. Из хӀама хьалеладелаш, цу хӀаманца цхьана васкет ду аз шуга. Из хӀама леладе аьнна васкет ду аз шуга. Цу хӀаман тӀехьа латта аьнна васкет ду аз шуга. Цудухьа тахан вай массане хьаэца дезаш дола васкет да из. Вай массане хьаэца безаш болаш бола хьехам ба из. Вай массане а тӀехьашкара цергашца царна товсадан, дӀа ца хеташ латта дезаш дола хӀама да из. Тахан вайна Даьла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 1500 шу хьалха хьа а хьийха латташ долаш дола хӀама. Цудухьа вай тахан Даьла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехама тӀехьа вай дӀа ца долхе, кхоана, кхоане вай декъала хургдац вай, кхоана вай доккхий дергдац вай. Цудухьа Хьасанул Басри яхаш волча Ӏалам саг, овлияаш овлия хиннав из, Ӏалам саг хиннав из, пайхамара асхьабаш кхеваь бусалба саг хиннав из. Цо аьннад: укх дунен чу оаш йоаккхаш йола ха кхо ди да шоана. Селханара ди а да шоана, таханара ди а да шоана, кхоанара ди а да шоана. Селханара ди дӀадахад шоана. Кхоанара ди вай дийна долаш хьатӀадоагӀа ди хет шоана. Вай карара дар таханара ди да шоана. Цудухьа таханара ди дӀа ма дахийталаш. Цудухьа хӀара ди, цхьа минот, цхьа секунд дӀа а ца йохийташ, хӀара ди лораде деза шоана, бусалба нах. Ший-ший хета-хетар леладе ца гӀерташ, бусалба дино фу йоах хьожаш, бусалба дино яхача тайпара вай даха ца оттае, тахан латтача тайпара Даьла Элчан укх уммата гӀулакх чоалхане хургда шоана даиман. Цудухьа хьехам яхаш болаш бола хьехам укх чу маьждиге чӀоагӀа диттад а де, дӀаяхад а де, кхоачам болаш дац шоана ер. ХӀара хӀама, даьнна долаш дола хӀама саго ший дегӀага дӀаоттабе беза хьехам. Вай укхаза дуккха дийцад, Дала Къуръан чу йоах: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Даьла Элчангахь хьехам ба шоана. Даьла Элчангахь хьехам ба шоана. Даьла Элчангахь масал да шоана. Цул хозагӀа долаш, цул тешамегӀа долаш, цул цӀенагӀа долаш шо тӀатовш хӀама дац шоана. Цул хозагӀа долаш, Даьла Элчал хозагӀа куц дегӀа даьлла цхьаккха вац. Даьла Элчал хозагӀа гӀулакхаш дегӀа даьхка цхьаккха вац. Цудухьа шо нийсдала, шо тардала, шо гӀорта дезаш вар Даьла Элча ва шоана. Цудухьа тахан вайна хӀаранена ховргда-кх ший дегӀа хьал. Укх чу хьехам мел беча хана Даьла Элчано ер хӀама леладаьдар, Даьла Элчано ер хӀама даьдар, Даьла Элчано ер хӀама ма де аьннадар аьнна, укх чу дӀаяхачул тӀехьагӀа малагӀчо Даьла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, яха долаш дола хӀама ший дегӀага мел дӀаоттадаьд. Даьла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шийна мел хьехам баь дӀаоттаваьв цу Даьла Элча, хӀара сага ховргда ший дегӀа хьал. Цудухьа хӀара пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «التقوى ها هنا» аьннад. Укхаза да шоана Даьла бехк лоравала, Даьлах кхерар. ХӀара сага дегахь. Сага дега чу саг чувала йиш яц, сага дегахь фуд хатта. Цудухьа хӀара сага ховргда ший дегӀа хьал, ший Далла хьалхашка мел дарж долаш ва, ший къайла фу леладу. Цудухьа укхаза дӀадеш долаш дола къамаьл хӀара саго ший дегӀага дӀаоттаде дезаш да шоана. Дала ший юкъе, бусалба наха юкъе юкъ тоае а, бусалба дина уммат тхьовра Даьла Элчан заман чухь хиннача тайпара цхьацца хьоагӀо хинна дӀаотта а, из дӀаотташ гӀо де а, дакъа лаца а, да АллахӀо ший аьттув лулба вайна а. АллахӀо ма яххача тайпара укх дунен чухь даха а, укх дунен чухь даьха а даьха, кхоана да цӀи дала ца дезаш, кхоана да АллахӀа дӀадухьал даха а АллахӀо ший иман лулба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.